Ne mwana uno, unyolile womenya. Abacheni mbaba, chakulekho omusiani wanje khulole. Omusiani wa papa yaberekho. Chakulekho mwana wanje. Mwana mwe. Akale kumalile. Sawa, sawa, sawa. Sasa wakhanyola omushele wanje ari. Aliringa. Ano kunyora nakhafaule. Ai, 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 ai. Nakhunyala baba. Sasa Mukonambi. Ola tenyo khurula bulana. Shola Mukonambi waberekhe ta. Olonde ka papa omachi akhubolere, otsia khwikhala nende Lutsiona. Ee, mwana wanje Mukonambi. Mukonambi wanje. Okhalwala. Bukha khurera echai ino ong'wekho. Ata busuma buno, sulile ta. Bukha ong'we echai. Olalwala. Ne tsisuku tsine tsiakhabura, solitsakho ta. Obusuma buno nderere, machungu kakhalie ngwo bubusi khale. Shina shikhwi? Bukha ong'wekho tsa khatiti papa, ata imburo tsa indala. Ulwale. Muno kwekhusara. Ng'wakho khunyola mani, nolata mani ka mumubiri ta. Mama ati sinatsa okhwimika. Eshibala esichikha yibi. Khandi? Anyakhananga. Anyakhananga mama. Ah, niwakhanza orio, omwoyo kwanje nolano kuba nobuyanzi ta. Kolebetsa neliberera. Mama yakhala yakhubola. Makhuwa kati ngesi, ngorunda khulungire. Wina yakhafu. Sasa, omukhana mwene omubola muri ikhala. Khalayi. Lukhu orulayo. Yambola ari, "Engalushe eyo, tsikhulole khusungane." Esi naparanga endi unanjira ari, "Nzie mbukula khuyirane." Ndayorera eyo. Khalayi wanje. Ate mara nyelo sholola ta sweetie. Ngusha. Ure. Tano bo bulayi. Sorry. Tamala. Nyelo khala no. Wekhala khutsimbakha. Kandere. Sorry. Tamala yingo muri. Yingo kwesi khubala. Wane oru. Tawe ndakhaba ndakhetsa. Khulondokhana nende obuyanzi bwaliwo inyanga eyo. Abebusi banje nende abebusi babo. Ata esie omwoyo kwakhabakulanya sasa mba khubukula khutsie khumenye. Khutsie khumenye. Lakini likhoye likhuba ndenyere khubola. Mumbolere esie. Ewe. Wayanyanza hata oshola mwatsa okhundola wanyola mukanisa. Esie mbukana mujeshi. Hata esie mbukana. Hata ewe. Lakini papa wanje ni hata nali namakhuba kake, nakake butsa, lakini esie shiwayanyanza. Sasa mama wanje mwali shinga yali nashiri okhufwa, yambolera ari ninzia, erule ingo nende harusi. Harusi? Eh, harusi. Alafu, harusi ilia kakhoyi bemo ababeri, babekhomo abakhana bokhushina. Alafu khandi oli kakhoyorere ingo ambere tsing'ombe. Tsiokhwa. Aye wena shida yumo khulakhwatsa. Ora khubele khumenyere. Owo niwakhende tsing'ombe, alafu mipango chia harusi chilabawo. Mipango khandi harusi nikhushili khumenya. Mba mpaka erule ingo nende harusi. Alafu nikhwakhapanga khurio, kwanza kakhoyorere shilingi tsiolubere, tsieshimiko. Sasa, fundu fwakhatacha fule fwosi, omanye welese tsing'ombe nyala khumanya tsinyala khukaramia eshiduri etsie 100,000. Ne fola ele safu na harusi. Chile sinakholakho ta khandi muliomo fubashili khukholakho harusi ta. Sasa, ofundu fulia fwosi, funyala fwakaramia tshilingi tsie 400,000. Shina? Shene tsinditi tsa shiwenyire khumenya nawe shiwayanyanza. Wa. Na mama, zindala shulanyira tezi nyala khwimika ta. Ah, khwimika ta. Kata tini ifwire. Khwimika ta, khwimika ta. Khwalilolakho tsinjira yindi, lakini ko khwimikaka, wakhatsia abundu undi, kana kakhakhuwa matinyu kano. Kano kalarambanga. Kalakhaya kano. Mwana wefu, okukata nakwo. Kwali kwakuke kwakhulonda. Mare, mulamu khwereja yongwe, okukata khumunwa. Okwereja. Linda kwanza ngwe olukata mwana wa fumba yeje. Linda kwanza ngwe olukata. Ngokwendeleo. Ishino khalia khumabwoni akambere. Olengenyola. Olalia. Olengenyola nolukata namabwoni. Olalia. Lekha se ndirie. Omanye olukata nobubi khurasi. Eshikhale shere. Omushere wanje nakhubabalira khandi irie, lakini olamalira amapwoni. Olamalira amapwoni. Sasa. Nakhumanya. Ndakhukorwa. Awa. Khwalitsanga khuli khana khuno khutukha. Khwatushira funo. Ola tsinde tsili tsikhwerera tsino. Mba khwalitsa amabwoni mushayo. Bara ateti wekulo ne nakhurerere khushayo nyayo emwale. Mabwoni. Bokuya khwetsanga namabere amabou. Nikhwetsa namabere amabou. Lero khulemulanga ichai. Wa. Tsinyanga tsino babulano bali balitsakho fino. Bana bamenyetsakho miandasi, emichapati. Nibanyola pressure. Nibanyola pressure. Oyo we sukari. We sukari. Ombo, cancer. Arthritis. Khwalya mabwoni nako, nolwo khushimula nulanga khuli. Funo fwe khulira. Omwaka kwa 50 kwibirwakho. Khubana basorokha betsinyanga. Khunyola mwana wa miaka. Tawe. Batsia bawa. Wibula wa 50. Tawe. Bana olanyola tsa abana mu nyanga buno, balya fundu futorotoro. Lakini siku tsia khale tsiali tsindayi. Mushera kha mushabana. Nende obusale bwo bule obupasha. Tsifwa khwalitsa tsa obwoba. Obwoba notsa khumusherakha basi. Babulano bano bakaranga. Okaranja obwoba. Nende omurere. Okaranja omurere. Abana bulano. Nikukhole eshiwe shiwemo shiria. Shiwemo shiria. Eshiwe shibe shiria omurere nokaranja. Ah, tawe. Babulano barata. Milwani, onyola tsa omwana wafimba kulinzi. Omwana oyo ye miaka 20, no mwana oyo injora fwana. Wasakho. Lakini kano kala, ni kama sinyo mukareranga eshuya. Kareranga eshuya. Amakhale. Amakhale kene kangana ni mushere. Erinaswaka. Erinaswaka ya. Barushanje bebutesi. Amakhulu. Nomira norubera basi. Lisuku zino hata lisuku linditi liumao lisuku zino ta. Chiriwo bari je cross. Chuma meshuya chino chino. Bari je, bari Je cross. Khaye lisutsa lino lieshuya. Akhalulu pe. Akhalulu pe. Mushere nara munyungu, khakone masuku tsitaru. Are murubere. Bas, khandi oitsa kalukhasi, ata are murubere. Khandi era kalukhasi khandi, are murubere. Khata yo wafwana urakho likoti, no wacha khumusala urakho olie. Yo khumu. Aka kano. Abana babulano. Wanda ino, nyoro fina ba Mutuli. Bari mpaka bakaranja buli shindu. Sasa ino, baleshere amapwoni, batsire khu mikati. Oya. Amakati, amandasi. Sasa kidogo, omwana wafura tisa Europa, vano mukhulundu. Onyekhule tsa okwana. Opang'ino kundu kusakhulu. Atata. Kata omwana wonyaka shitaru. Mane batoto. Walia amabuyu wafu. Tsisiku tsino nonyola. Ati omushere balalitsanga eyimondo. Kakholwanga kari khulwa khale. Tawe. Wali unyola eyimondo, mundu mukhasi. Shikakholwanga kario ta mwana we. Mundu mukhasi alie eyimondo. Tawe. Shikakholwanga kario ta. Nakachire tsikhasi tsia bulano tsiatinyire. Tsiatinyire. Abandu batsatsire batungukhayo. Ndalola mulamu ngwoyo wakhupe muliango. Oh, nakhubawola. Yesu nalala wakhetsa neshakhulya shishe. Mulamwa. Mbula yanza okhulya. Efwe khulalitsanga nende Mutuli kwefu kuno nikukhupira imbakha ya khale. Yanga atete wekule. Yakhule busami ibulano. Okhule nokhula tsa ebundu ili obuyanzi bwetsula tsa mumwoyo kwanje. Okhule khula wa basanji. Kutondo. Kutondo. Obuyanzi bwetsula tsa munda mu mwoyo kwanje. Bakhukaribisha bulayi. Bakhukaribisha bulayi. Okhule khuli nokungwana. Hata ofuru kofu beyo. Awa. Akena kutsia. Ebindu fifi yenyene. Nekukutsiakho shi? Ewe, bora khwanyola yo mukhana. Omwana wa hata Mukonambi khene. Wala kama khali khayanzile khurulanga yo. We. Akhana khali khakenda akhotsa khari nani. Kheringanga khotsa, kheringanga khotsa khari nani. Wesa khana woso ulakho. Khali khayekisa. Olusiani lwe lwayekisa. Mana sinamanya shichira, hata sieso lina lyo musiani. Na mulamu khubola nolya. Okhabira orye. Shakhulya shina shanje ta. Lwesho mwana wanje Mukonambi. Nikabere kari. Mukonambi wanje salalitsa ta uberere tsa. Mukona? Munzu? Munzu mumwe muberere salalitsakho ta. Nate omusakhulu wanje una makosa. Khuri nimurula umwatsitsanga khulolanga mukhana. Siwe yamborekho kalio ta. Nyola mwana wanje anyala khwimika tsa, ate ngoroke mwanyola yesi ta. Hapana. Amakhuwa yilya sikali mabi ta. Efwe olwo khwarula ano nikhutsia wa basanji wefu, yitakho. Shikhwanyolakho ya makhuwa mabi ta. Kanyala khuchira omwana arumbe eshakhulya, alobe okhulia tawe. Basanji wefu, lwa khwali nikhuchendera omwana wefu Mutuli, nende omukhasiani khefu khene, khwatsia bulayi, bakhukaribisha, khwalia, khwanywa, bakhusebula. Amakhuwa kakhwanyolayo, basanji wefu nakhubolela, yakhubira ari alenyanga eyikhwe. Tsing'ombe tsienyene 10. Amabusi kataru. Tsishilingi tsiolubere, nga wachenjina khafwa, basanji khao kheshishere, shikhaliyo ta. Khafwa. Lakini musakhulu nende musiani wabo Shiruba, yabola ari, "Khulaana tsieshimiko, khwaana tsiolubere, nende yikhwe." Nefwe khweyama nende omwana wefu Mutuli khuri, khulakhola shinga khunyala. Nabana babukula. Abana babukula nabamenye. Khunyole rwitsukhulu. Shikhwalikho ne likhuwa elibi, linyala khulomba omwana alobe khulia ta. Fwana yaba niyatsile wanyola akandi. Mulamwa. Akhana khene khwakhabola Mukonambi. Mbula okhalanjekho khetsekho yino. Khukhawochekho ni papa uwe khano, khumanye bali kharie. Olanga omwana nori, ulabira okhulia, alenyanga ari. Olanganga. Nokhalware, olachenda tsa ta mwana wanje alakwa. Mwana wanje khalware ata khamomana khang'ayire. Ukona? Mwana ewe. Kabere kariena? Itire khano, khushichisya. Mwana ewe. Oh, mwana wanje. Mwana abere ari? Mwana na momani alitsakho ta. Mwana wanje tsisiku tsiakhawa tsa tsine matukhu kane. Mwana wanje alitsa ta. Mukonambi ni shina shibi? Shina shibi? Muno kumire. Ata rurenge. Kabere ni mwana wa nyumba yake. Rebakho mwana wuno ni shina shibi? Mukonambi. Shina shibi? Ulware? Shina? Mwana oyo ando. Mwana wa khuloba? Ule ni uni? Wale. Na Khalayi shikhwatsi mukhwa khwabola kaba tsa bulayi. Aka. Tsielefu 400 khandi. Samwana khwalakenda Khalayi. Nende samwana, nende musiani wabo kha Shiruba. Naliwo. Khweyamana. Shina? Basawa. Oyo khapo. Ino ni kasi rahisi, khulakhola. Papa wuwo efwe khushiliwo, khushili namani. Ola papa uli kwa khumbe yinda. Tsielefu 400 khulanyola. Khwenda mwaera. Ulile ba? Ole. Tsia munzu ulie. Tsia munzu ulie obusuma. Akena kana akefu nende papa uwo. Tinya chisala. Ati lishato ufunga obulayi. Lola. Mwana wanje abiufira. Yene tongere tsia khwendie tawe. Ewe tsia munzu. Kha mwana wose yo, obukhana yenye. Mwana wanje lwayatsia wakana nomukhana oyo. Khalayi. Lwabakana ne Khalayi amwelesa. Ari papa wanje, ubole ani isuku yeshiserero. Imwala yakhabanga okhwitsa eshiserero. Alenyanga tsing'ombe 10, amabusi kataru, naye tsishilingi tsieshimiko, alenyanga tsishilingi tsiolubere. Alafu, mu wakati yeshiserero yeneyo, balabakho nabo bashini, bekwaya, balaba nende pastor, alafu khushiserero shosi, shalakaramiyanga tsishilingi tsielefu 400. Musiani wefu mbayachi. Kakholungwa kario. Nokhulachachire eno. Khulachachire eno sayi. No mwana aloba okhulia obusuma. Mwana alafwana bubi. Kakholungwa kario mwana wefu mbayachi. Etsielefu 400. 400 tsiosi. Efwe shikhwamanya netsing'ombe, amabosi, tsieshimiko. Mani tsiosi noralala, tsiakhola amarupi ako koye. Tsikarama tsia abana biyerera. Lwa khwatsiawo khwamula mwewowo. Ata tsing'ombe khwamala tsiosi, khushi khwayira tsa sita. Etsindi omalire tsa mungolobe muno. Nomalire okhwibala ninaye abana. Obukhu buwetsanga. Esie nakhuba uno. Nderi tsing'ombe tsibili. Nametekho lwa ing'ombe yindi, shimulili yarula. Kho nayirayo shimosi shindi. Ndishibabukula. Lwa shirima yarula. Khandi nayirayo shindi. Bayitakho bano. Kho Bayitakho bano bakhekhala lukali. Yitakho yakhaba, nomwana khana khano khulakhola. Yakhaya nomwana uli omukhana yali omulayi. Mwana mulayi. Khwenya khuri babukulane. Khali lira. Lilayi. Khalayi. Walola khuraya tawe. Yesu nomulayi. Tawe. Paka khule. Khulakhola fatiki. Musiani wefu. Ati omwoyo kwakharula khushiokhulia. Sasa nokhali oriena sasa tsira. Mushale wanje, pangulula. Pangulula findu fino. Pangulula. Khulalia olundi khashie. Nderekesia omusiani wefu Mbayaki uno, khuyirakho tsinganakana kama basakhulu. Khuyirakho tsinganakana kama basakhulu. Ata efiokhulia fiene sasa. Sasa, musiani wefu Mbayaki. Yakhaya khuchende, nokhushipanga orulu khunyole marupi aka. Namana akena kakhunanyola kweli? Ta khulanyola. Oyo, mwana we. Khwenda ta khulanyola. Khularala inganakane. Khuli basatsa. Khulanyola. Sasa, eminyakhano chino wakhanyola paka lina? Efwe khwatsia Itakho bulayi, khwanyola omukhana, bebuli bakhwiyamira. Khandi amakhuwa kandi kano, mbwe tsing'ombe 12, 10, tsia eshimiko, tsia oluberi, sese uli khwamanya. Lakini amakhuwa ke 400,000 kano, esie Mutuli, shinanyala ta. Sasa omwana wanje Mukonambi, alang'aanga natsia. Tsisuku 4 tsiosi, omwana okhulekha okhulia obusuma. Etsisuku 4 tsiosi, omwana wanje Omukonambi, okhulekha okhulia obusuma. Otya. Otyano. Mwana wefu Mutuli. Kariena? Wanda. Opara shina? Ikhala. Tsinganakane tsitubira mwana. Ikhala mwana wefu. Nomba mulamwe wimi. Kawate wona khamalulu wono. Bukhubutsira nawe iria. Nisi watiba. Khulolakho tu noluwono. Kata basakhulu banjenyeranga. Ai, mwana wefu. Mwana wefu. Eshifune shiliwo. Urekere lirwe. Linot. Khwatsia Itakho womundu ombu Kutondo. Nomusiani wefu Mbayaki, nomwana wanje Mukonambi. Mukonambi yali unyolere omukhana bari Khalayi. Shekholekha, omusakhulu ulia yakhuheresia omwana wene amakhono kabili, yali nende omusiani wabwe. Babola bari khuyire tsing'ombe 10, amabosi kataru, esiki tsieyikhwe, etsie tsieshimiko, nende tsiolubere. Akene kwali khuri kabere awene. Ne khurula khuyanzire, nikhwitsa nende omwana wanje Mukonambi, nende omusiani wefu Mbayaki. Kho, khwama luwono ta, khwabola khuri abana bano sa babukula nibamenye. Kenako male. Shekholekha, bamala khandi banyolana habundu khulamanyire tawe. Nomukhana abola ari, efindu fiosi khandi kenyekha bakhole eshiserero, mana eshiserero shieneshi shilabukula tsishilingi 400,000. Ai! Ne kama omanyire, esie, omukunda kona chilakusia kwawe. Aye, mwana wefu. Esie nebola ndi usenera khukwe oleyama. Nobutinyu. Chira ata esie bana ndakaba mukunda bana bama. Etsing'ombe nakusia tsiawo khumwana mwene khusoma. Esie, likhuwa liwe lilayi. Ukhone likhuwa. Nikhone likhuwa, mandakanakane likhuwa. Korio khukhonya sayi nomba olambanga nzitsa sikuli. Lakini senyala khuyama ukhonye omwana wefu Mbayaki nawumawo tawe. Basi, yene nelilayi. Nakhuba, Nakhuba, nzira khuomba musiani wefu Mbayaki uli omulanje yetse. Khukhole likhuwa likhulenya okhulomaloma ninaye. Ngoyu wola. Otiano. Oh, karibu, karibu, mwana wefu Mbayaki. Mutuli. Karibu. Na, ndalo ubere ndo muchesa. Ya muchesa wefu uno. Oh, orula nda nenyano. Mwe, ani ndalo. Ngonya okuya. Ikhale. Asante. Omuchesa ikhale. Esi mwene engo. Ndekhale, ndeyikhalira. Ndeyikhalira wena. Umubola kuli. Sasa. Okhula watsia wesi wakhamala yoluwono mwana wefu. Khurukasi. Siwarula nikatinyire. Ndarula nokhuchenya. Nokhuchenyire likhuwa lia 400,000. 400 nili khurula, nokhakhola khuri. Ndakhalosiakho omuchesa wefu wuno. Ne yabola lubone likhuwa lianyala okhuwa inganakani. Ndabola nashili khubola. Obewo. Asante. Kachira naruma mulamu uyo Nakhuba. Asante. Endi yetse akhulanje. Asante, mwana wefu. Sasa esie, khurula nenja khumenya emiaka cha 90 mweri ino. Nengula omukunda kwanje paka saina khwakwa majirani. Nakhanyola omwana wefu Omutuli uno, uli netsinganakana tsiokhumwira. Ne nakhabola, nakhapara likhuwa. Omundu khumukunda kukwo kuyakusia kuno, omundu yaliwo bari Shipwoni. Miaka cha 90 chilia. Miaka 10 chiakhabura echi. Yetsa wakula omukunda khumwana wefu Mutuli uno. Amanoni kabayira. Denjero shitsakha imwe shietse. Kupara. Tsisolo tsiame. Musiani wefu Kupara. Awena wobore ngani. Kupara. Nyasaye abe ninawe. Omwana wefu Mbayaki. Kakupara yakhakhubola kano. Nikhuruchekho. Khwira khukalushiramo. Kakupara wefu yakhabola kano. Nikhuruchekho. Lazima. Sasa, khukhole khuri khurume Kupara, atsie akhukhabire omuyinda walabola aulia. Naba khukhabira emilioni 1, khukulamo orung'ombe. Khukule 400 khubole khuli abandu bachenda obwinyoli. Bachenda obwinyoli. Nayuka, nayuka. Kata tawe, arusi bayuka tawe. Bachendanga. Bachendanga. Tete. Yi bari. Nibatsia. Nibatsia. Khale nibatsia Khale, khandi abasakhulu shibachenda. Babetsanga abakhana. Umanyire, omwai kwana kwefu kuno, mapesa katakhane. Umanyire. Ola kubere akembe okoro nakhasiana kene khakwe, akhasiana khosa khano olushe. Pressure, pressure kuyo kwanyola. Makhuwa kali Wekhupa chibulia. Mani babere basira. Babere basira. Njata sayi sula khomera. Mbere khobole. Yo kula khomera. Asandi, asandi Kupara. Orio mulayi. Asandi mwana. Muchesa mulayi nyanga bari. Chenda kala. Ari uda atsie khukula kaya khukabiri kata. Etsiku tsibiri khurera omundu wokhukula omukunda. Khwaka. Asandi. Orio. Olela. Ochangiyekho. Nakhuba, mushere wanje, itsa owulire khumakhuwa kano. Amakhuwa kalio yina amalayi. Mwakhakalomba? Eh. Eh. Kaba malayi lakha endasi. Sasa, omusiani wefu Kupara yakhetsa ano, wakharula uno. Ehe. Shiwakhamushesia? Eh, nakhamushesia. Sholi ulangira omusiani wenyumba yake, omusiani wefumba chiuno. Kakhaba kariena? Omuchesa wefu Kupara yakhakhuboolera nelikhuwa. Nikhulolere khuli linyala yakhukhonya. Okhukura onyala khuwulira shina ta. Eh, nilio khukhonya khandi nobulayi. Obulime bwa mwana wefu Mutuli, yakusianga Shipwoni ebuleko. Mwene muturu kwene kwa khumba oku. Kama noni kwa bandu bayangamo tsing'ombe oku. Omundu okhulola okhumukusia miaka 10 chiakhabira, wakalukhakho ta. Shiri khumulolakho. Kho, chirani omuchesa wefu yakhabola ari, anyala okhunyoolera omundu wakula, akhukusie. Alafu mapesa kenako khukholere obucheni bwomwana uyu. Eh, shiserero shibeho. Etsishilingi, khubekho netsishilingi hata mumufuko. Khubekho netsishilingi, khubekho mumufuko. Sasa mulamwa, khwenyitsa khurira lwa Kupara yakhabola. Nabulayi. Munyala khurera tsisendi, khubekho norushilingi. Khubirekho mumufuko, khulombe shiserero shiomwana. Hey, hata ise nalolanga nobulayi khulomba shiserero. Lakini nomundu nasanya wachirire warere shida tabu ta. Sikhunyala khwabona tabu ta. Shipwoni. Abetsa omundu mulayi kweli, ikhole nebetsa abandu ya abandu balayi ta, abandu batirichi. Ne uyetsa khurula yakula. Ase na urunirisia na uri bana mutirichi. Omutirichi wokhurula mungolomosia mwalo yili. Anyala wetsa mundu anywamo buchusi na maribu fulani buchanja, mani wakhurerera eshida. Semwalololakho amberi ye utomo ikhwelola khwikhala khulolokho amberi ye khwisundakho. Lakini khwifwe shikhulenya netsishilingi. Sasa olenyanga ori omwana wuwo mukhana mbu aba ario? Nakhuba. Mapesa kala nyasi yake. Olenyanga ori omwana wuwo mukhana mbu aba ario? Ata khunyala khwakusia. Khukusia kichira wanyola inyanya ta. Wamwe inyanya kwe. Awa hapa. Tawe. Inyanya yishiri. Khukusia muko. Mutulia. Wamwe inyanya ta. Khandi hata nikatinya, khulatsia wokhutsakho yi. Shibutsi, Shibutsi akhola tsari amakhuwa. Shibutsi akhola tsari amakhuwa. Shibutsi. Ni Shipwoni akoyanna iria. Shibutsi, kakho kano. Shibutsi khana malisa kandi. Noro omukhono khurura. Shipwoni butsi. Shipwoni butsi. Shipwoni. Ukusie mukunda. Ukusie mukunda. Shipwoni. Sio. Alafu khola kusi. Asante. Kalukha ofuche obusuma Nakhuba khulia. Khumene no. Elikhuwa lino liakharera khuluya ata khumwoyo kwanje. Elilayikho. Ne nabe bari alacherera. Kaba bari khulakusia nacherere. Khulatsia oshibutsi. Shibutsi alakhola makhuwa kano bulayi. Natibira ine, khuba khulombera poro mwana ateshe. Sio. Sio. Shipwoni. Kaba bari Kupara anyala khurera omundu, abukule omukunda kwa Shipwoni kulia. Sinalakho likoso ta. Awa kena ka Bala bulayi kabisa. Enjira ne harusi yikholeshe. Enjira yibere bari mwana uno bakhala bo fukote fyo mwana shichira omukhana. No musakhulu ule wakula omukunda ni watema. Otya khukusia omukunda kule Kupara arere. Ni akharera, umale amakhuwa ka harusi. Ni kaba bari Shipwoni alitsa warurire. Ndakhubolera ndi takitari ubere. Shibutsi. Shibutsi. Alamala. Shibutsi. Kho mulamwa wakhenda ta. Nende harusi, nende fisena kafubele nyanga. Basena ulinyo. Basena bati. Ife khwayiranga tsa khale, khwayiranga tsa eshibo. Khubwe poro uyire tsing'ombe. Sala, noti khusia, noburiwe ne ulakharusia mu. Karibu. Wabya. Karibu mwana wa Kupara. Ndakhula no mucheni. Esi kule. Sasa, karibu. Sina pore ndi khola kasi. Lero mucheni nanga wacha. Orio. Karibu. Mbona sa? Karibu. Mbona mwana? Karibu, Yesu. Mucheni. Karibu. Mbona mwana? Mucheni. Sasa, huyu ni mucheni. Anatoka barabara kashi. Analakanga Kiswahili kidogo, lakini sasa hata sijamanya vile iwe. Karibu, karibu mgeni. Nashukuru. Mimi hapa niko kwa ndugu yangu. Huyu ndio ndugu yangu mkubwa. Mwenye shamba. Ai, mwenye shamba anaitwa Mutuli. Asante. Alafu mimi naitwa Mbeji. Okay. Bibi yake ndio huyu. Oh. Anaitwa Nakhuba, Nakhuba. Nakhuba. Anaitwa Nakhuba. Okay. Na wewe mwenyewe unatoka sehemu gani khandi? Nabuyole. Huko ndo nazaliwa. Ehe. Lakini sehemu nyanga ibwene tawe, mimi ni mtu wa kutembea, nimepata kazi mahali kwingine. Ehe. Lakini huku ndo nyumbani, Nabuyole ndo nyumbani. Asante. Asante. Nilisikia kuna shamba mahali, nikasema kwamba itakuwa vizuri. Ni rafiki yangu. Nikasema kwamba nataka shamba. Na akanileta huku. Asante, huyu ni ndugu yetu Kupara. Shamba tuko tunakuanga na shamba. Tunakuanga na shamba. Tunakuanga na shamba. Una pesa? Mang'ondo yali, mang'ondo. Mang'ondo, tsishilingi. Tsishilingi. Matongole. Unakuanga na pesa. Twende tuone shamba alafu tunalipa. Chukua mahali pa kuwekea, pa kuwekea pesa. Tafuta khandu sana. Sawa. Tafuta khandu sana. Haya. Inakwanga huko chini. Kwani mimi, nibambelesie tsishilingi. Nibambelesie 800,000. Ndabukula. Mubolere mu Luswahili. Ati kama ni shilingi 800,000. 800? 800 hiyo yote na shamba yenyewe nimeiangalia. Ni tamu. Hainifurahishi. Ni tamu. Hapana, shamba yenyewe, ona msitu, ni msitu. Wanyama wameishi ndani, itakuwa ni kazi ngumu sana mimi kuanza tena kutoa uchafu yote, kuweka wafanyikazi wafanye kazi. Mimi nilikuwa naona itakuwa vizuri kama tutaelewana 600,000. Itakuwa vizuri kwa sababu tutakuwa tunasaidiana. 600? Ah, ah. 750. Hiyo 750. Ni tiene ti. 750. Yaani, 750. Sasa, yaani unaona, huyu Kupara, anataka, anakulako, na wasee wetu ko, wanakulako. Tunaenda kwa chief. Anakulako. So, unaona sasa, sub chief, sub chief, anakulako. Mzee wa mtaa. Anakulako. Sasa fanya tu hivyo watu wetu. Unakwanga mtu wefu khandi. Unakwanga mtu wefu khandi. Hiyo tu. Alafu, tutakuwekea mzuri, tutafanyia wao fence. Fence mzuri. Tena hatutakuruhusu watu, hatutakuruhusu watu kuchezea ndani. Ndani. Oh, mnanihakikishia hii shamba haitanisumbua. Haitakusumbua, hawezi sumbua yeye. Hii haisumbui. Mimi niko. Okay. Mimi niko kama mzee. Atakuwa analindanga. Sasa unaona hata madamu wefu ndio huyo. Tupime. Sasa tunaweza pima kufulenge ile. Kupara, pima. Pima. Umeelewana? Pima. Tumeelewana. Haya. Kupara. Nyiro, nyiro furenge. Nyiro furenge. Ukipeleka huko. Hivyo. Kupara na olanyiranga oburira. Hey. Ni huko. Akupara. Nakhamala mukhuta kwanje. Akupara. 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 Baro nawe ho mumuzika. Nomundu una yosere nde Kupara wa yosi. Tapima tabili. Oho, sirize, wabakhola bari sigi baro. Akupara. Mutu ni urulayo. Eshidi yako rere. Shilingi. Shilingi. Eshikali ne shilingi. Eshikali. Malama koko mwana wona. Eshikali ne tsishilingi. Barembimira mukunda kuno. Ne, mbula, abasie tsishilingi, khukhutsie khwandike. Nakhuba, khulachinjira ne tsishilingi. Ere, mbere sitwe shibeti. Bawe musiani wefu Mutuli, eno ko, khotsitse khu Mutuli. Bawe musiani wefu Mbayaki. Khotsitse khu Mutuli. Okay. Yes. Tsino, ndio hii. Imetosha? Eh, imetosha. Patia huyu ndugu yangu ahesabu. Okhabatsila mumatere tawe. Okhabatsila mumatere tawe, musiani wefu nakhumanya. Khukhula ninawe. Mbere tsa bulayi. Netsiere. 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 Ayinda nakhalayi. Na ushoba siya wata. Wala basiya yingo. Abasia yingo. Fumbara bulayi. Khura kare kare. Sasa enye mubi, shina nati mushukuta. Tawe. Musiani Kupara kena kakhulamalire yingo. Malire yingo. Kupara khulamalire yingo. Asante sana mkeni. Ambia mkeni. Tutapika kwa asante. Asante. Mubolere orio. Mubolere orio atie. We. Haina shida. Tumeshukurani. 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 Inze bakulitse mulimi kwanje. Tsina abasendi bakulitse mulimi kwanje. Baletsa khumanya nze ndi mutereki. Ndi mutereki. Ndi mutereki. Khenziyo. Nze balole. Kusio mukunda no khule inakhuba. Paka nyora metamosi. Akule singi tsianga? 40. 40. 40 kakule shindu shirinanwa. Inde ya makane. Echai nende keki. Ata balance isika ne shino, wakulire shianga shino? Kana 20. 20 kenyene. Tsino tsiasikala tsishekhureva tawe. Shekhureva tsiene tsichenji tawe. Netsianje tsitsokhulakho tsa inyeni. Shiri netsinyishi. Odia. Uno shali Shipwoni? Karibu. Shipwoni, karibu. Karibu, karibu. Karibu, omucheni Shipwoni. Kola muri. Shipwoni, karibu. Karibu. Ta, ndikhala hata. Shipwoni. Nzi namukulitsi mukunda, mwamba tsisendi, namwa sendi, namwa mukunda, mwamba mukunda, mana mwakulitsa mukunda kwanje. Shipwoni. Shipwoni. Shipwoni, yikhala khulakaye. Mwitsa khumanya. Shipwoni, borakho Shipwoni. Mwitsa khumanya. Shipwoni. Mwitsa khumanya. Shipwoni. Mulimi kwanje. Khulakaye. Mwakulitsa mundu wundi. Khulombe. Mwitsa khumanya, mulimi kwanje. Shipwoni, yikhala kwanza khulakaye. Mwitsa khumanya. Shipwoni. Sande zako kunesye koi. Tawe. Bali tamus. Tawe. Bali hot pot. Tawe, tawe Nakhuba. Khola, khola, khola. Eshindu eshikali, pora mwana wefu ateshie. Lakini Mbayachi uno shabad aliyo. Mbayachi uno shabad aliyo. Nende musiani wefu Kupara. Balanje. Langakho Mbayachi nende Kupara betse khano. Mana khukayakho. Tawe. Okhwenda mwoyo tawe. Balanjekho Mbayachi nende Kupara betse khano. Wakhapara bulayi. Lekhe balanje. Betse khano. Efwe paka omwana ateshie. Mwa Kupara. Amakhuwa ka bandu bakuli ka Shipwoni. Kupara. Kupara. Khalakho itsa khano. Nyasaye okhurerere. Nyasaye niye okhurerere. Ai. Enywe yikhale sie lwali awanje. Mushere wanje Nakhuba. Yitsa khwikhale. Ewe itirano. Khwikhale, khwitirano khwesi. Shirimo mani nyena asingira. Okhula bolanga kano kanyala okhuchira okwe. Olokwa munyikhatsa mulikwe. Losiekho abacheni bano. Kakhekholekha. Losiekho omusiani wefu Kupara nende Mbayachi. Mukanambi. Baba. Amba. Amba. Kano shikali kamulala tawe. Mubanje. Ule muno khula. Orio. Khwakhaba khwalang'wetsa chai. Ne tamosi yefu inde yino no musakhulu wanje Mutulia. Khwalang'wetsa tsa chai kalakala. Nikhulosiakho makhuwa. Netsikeki tsino. Netsikeki nikhulia, wayanza tsikeki. Lakini khwakhaba nikhushing'wetsa khuli mubuyanzi. Shipwoni arura indangu. Hayetsa. Washire. Mana khwakhanya musakhulu wanje wakhakambakho. Wakhakambakho. Shipwoni washire khwakhakhwe. Alakhanga ari? Alakhanga ari? Bolerakho bawande banye bano ori Shipwoni abolere ari shina, Nakhuba. Abola ari khwalakalola. Khwakusia mukunda kukwe. Efwe khukala khunyola kene, khwalalola kene kawuka moto. Khwalakalola mulwanyi muno. Wakhayiba natwara, natwara, ne wakhatsia. Nayiba. Bana befu, khesingira. Nasi omusakhulu washanje Shipwoni, nakhamwikongoyera. Endi Shipwoni, kalukha khulomba amakhuwa. Shipwoni ati shiwikhale khu shifumbi shino ta. Shipwoni utupire tsa amakhono natsia. Shipwoni utupire tsa amakhono natsia. Musiani wefu Mbayachi. Mwana wanje ngwoyu. Mulawuliranga, omushere wanje ngwo uno. Wabakho Nakhuba. Khulakhola khuriena makhuwa kakha? Sasa tsishilingi khubone natsio. Kaba khata nikhwenya khurumishira tsishilingi, Shipwoni uno atalinye. Khubolere. Mwana wefu Mutuli. Nabo omusiani shaloba okhuyira bari shichira Shipwoni tawe. Esie ne shiri mwoyo endi paka omwana alateshe. Tsisendi nikhwamala khwabukula khu Shipwoni. Mukunda kwa Shipwoni bari alabolanga ari mukunda kwe kuyano. Wali wamwinyanya. Tawe. Omukunda nikhwakusiye khu mundu we Nabuyole. Tsishilingi khulayiranga mwarusi. Alafu musiani ateshe. Ne ngaba Shipwoni alakhola omubayo, Shivutsi ashiliwo. Shivutsi, Shivutsi, alamba sema, khulesa khumukunda khuno. Shipwoni, sio. Shipwoni, sio. Has. Shikali kano mwana wefu Kupara. Khe murebakho. Reba lirebo mwana wefu. Shivutsi uno ni wina, Shivutsi akhola shi? Shivutsi, na khasakhulu khande kha makati. Khamanga yimwa. Kharulanga mumbo. Ndakhembolerakho. Omundu bari Shipwoni nomutiriki. Ne Shipwoni, enzitsusiangakho khwatsia ninaye abundu khwakula eming'onye. Mwitsusiangakho bari omundu yaloka omundu, omwana nang'otire omung'onye. Mwamanya muri yali Shipwoni, ni shili Shipwoni. Shilenje shatsia mukari. Sasa enywe, nali Shipwoni, nomutirichi. Hey! Sienzile mbulamu.